ren uputiwen Christ the King. Christ the King, i masouen an Samach Kot pwon, epwe tinato noun we Savior, ika ewe chon amanaua fonufan seni ach kewe chouchoun tipis. Ika sipwe fast rewind ngeni nepoputan, iei an Kot ei pwon, mei chommong an Kot pwon. Poputa won ewe Adamic covenant, ika pwon ngeni Adam, pwe resap mongo seni ewe ira me Eve, rese pwonueta, ra mongo, ra mano, ra tipis. Kich meinisin sia uputiw non ei tipisin achocho. Kot a ekieki pwe epwe ataieno fonufan, a niamam won forikich aramas, nge mei chok tongei emon aramas. Ewe oruan pwon an Kot, ewe Noahic covenant, ika ewe pwon ngeni Noa, ataieno fonufan ikewe ir nusun, nge a pwon pwe esap chuen atai fonufan ren konik. Iwe, a eto ewe Abrahamic covenant, a pwon ngeni Abraham pwe epwe ngeni ewe fonuen pwon, epwe aramasan, epwe semenapen chommong aramas, chommong mu, iwe meinisin aramasen fonufan repwe feioch ren muun we. Mwirin Adamic covenant, a eto ewe Mosaic covenant, iei porausen Moses i a ekkewe monen nuku won ewe, iei ewe covenant nefinen Kot me Moses, epwe tou ra ngenikich ach kewe annuk. Mwirin Moses, a wor ewe Davidic covenant, pwe muun Tafit we, epwe poputa, epwe chou, esap wor nesoponon. Meinisin kich sia weweiti pwe non uruwoch kich aramas, Jises Kristus, i mwirimwirin Tafit, iwe iei ewe pwonen ewe Messiah. Iei sia celebrate-ini achecheman Christ the King. Iwe Christ the King, i nongonongun ach achefoua. Ewe tongen Kot a aramasano non Jises, a uputiw, a kirikiroch aramas. Pwan en me ngang sia rongorong seni afanafanach, sia rongorong ika annea seni Puk Pin, a apasa pwe, me mwen an epwe fori nang me fonufan, ewe kapas a fen nonnom. Iwe ewe kapas a aramasano non Jises Kristus, iei ranin ei ikenai sia achema ika celebrate-ini Christ the King. Kich aramas meinisin sia weweiti afanafanach seni kapas allim, ewe fos a fen nonnom chok me nom, me mwen an Kot epwe fori nang me fonufan me masouan kewe. Ewe fos a aramasano ren uputiwen Christ the King, ika Jises Kristus, ika Christ the King, ewe chon amanaua fonufan. Iwe kich meinisin, sia rongorong ngeni afanafanach, me pwan pwisin anneani kapas allim, pwe ach achefoua, om, ai, a center won Jises Kristus. Pwe ika sise nuku pwe Jises ewe Noun Kot, iwe sise qualify ach sipwe iteni Christians. Pwe ina wewen sia iteni Christians, pwe ach achefoua Jises Kristus ewe Noun Kot, a uputiw, a mano, a manausefan, iwe epwe pwan niwinsefan. Non ewe Old Testament, ewe Old Testament, e chok porausen osini ren waraton Christ the King. Chommong ekkewe soufos me chon osini, ra osini waraton. New Testament a afanafana ngenikich an aramasano, a uputiw, a mano, a manausefan, me pwan eniwini, pwe epwe niwinsefan. Iei angangen amonnata ach sipwe achema uputiwen Jises Kristus non Christmas. Iei, e annea seni nouch ei efangelio, a pwar ngenikich ru kinikinin aramas. En me ngang sipwe weweiti, sipwe tongeni era criteria-n upwe nom non an feioch, pwan ekkewe mettoch upwe fori upwe nom non ewe ekkei. Ei anean non ei efangelio a usun emon chon masen sip epwe eimufeseni ekkewe man. Ekkewe sip repwe nonnom peniemwan, ekkewe sike repwe nonnom peniefefin. A wesewesen fatafatoch ngeni en me ngang, ifa usun ai upwe sike, ifa usun ai upwe sip. Ifa usun, a fatan. Nge mwen ai upwe pwan eniwini met masouen ei efangelio, sipwe weweiti pwe ei Kot sipwe fen ngeni, sise tongeni kuna ren mesach. Sia sinei porausen Noun we Jises Kristus, nge met masouen ach ei tongen Kot ach sipwe eniwini ngeni ach kinisou, iwe sipwe fori non me nenuruch kewe. Era sipwe amongoni mei echik. Aunu mei kaka. Ru, aunungatin, aufoufa mei seneno. Etiwa ekkewe wasona. Aua ekkewe kanopus, tumunu ekkewe mei semwen. Iei ekkei criteria. Kei, a fen affata ngenikich. Ese weires, a men kurupat. Iwe a pwisin nonnom ren kich, emon me emon kich. Nge sipwe chok achocho fengen non ach manauen iotek, me akkachocho ngeni, sipwe apwonueta aurourach kei seni nouch puk pin. Pun a fen fat ngenikich. Ikkei ekkei angangen monneta ngeni wareton niwinsefanin Christ the King, are pwe epwe niwinto, a eimufeseni kich. Achocho, kich meinisin angang fengen, aninis fengen, non ach manauen souneng, pwe epwe pwonueta ach kei aurourach kei me ren pwisin Jises Kristus. Kaite Sam, me ren